Jedyn maluśki zasraniec. Lichy wzrostym boroczek, takŏ życiowŏ dupa w kraglu bez baby i dziecek. Do ôstatka niy wieda, jakij ôn ci je ôriyntacyji seksualnyj. Świtŏrz lebo przeskoczy, kery mŏ festelnie rŏd gadzina, festelnie dobry rejdner, mōwca i czacher, machlyrz i szwindlyrz. Piyrwyj przi napoczniyńciu spolygali na nim, spuszczali sie festelnie na niego roztōmajte flaszki, knot, ańkulery i wszelijakij zorty hachary. Przeca mieli kogosik, ze kim poradzili dzierżyć sztama. Zatym prziwstali, przistōmpili te, kere ôbŏczyli, iże mogōm przi nim zrobić kariyra. Hasłōma, sztichwortōma socjalnymi erbuje ôgrōmnucnŏ tajla nŏrodu, kery mu wierzi jak farŏrzowi. Te istne, te wszyjske ludzie blank niy miarkujōm, iże coby kōmuś cosik dać, potrza inszymu to zebrać. Ale ôn hnetki znojduje, kōmu zebrać, coby maścić i wygodzić ônego welmanōm. Wiynkszościōm ludzie chichrajōm sie z niego i gŏdajōm, co ôn blank niy ma groźny i mŏ ci prawie we wielu zachach. Furt jednym ciyngym powtŏrzŏ naobkoło sztichwort ô tym, jak niynoszły, niypowtŏrzalny je ônego nŏrōd i ô ônego nŏrodu specjalnyj misyji. Niy byle jak, bezkōnkurencyjnie wygrywŏ welōnki, jednakowo sztyc i jednym ciyngym snosi mynki, cierpi na srogachnŏ, ôgrōmnucnŏ paranoja, maniŏ prześladowczŏ i wszandy naobkoło widzi ino machlowanie, smōwa i spisek. Wartko ôbsadzŏ wszyjske urzyndy we ônego kraju i jego moc wiernymi, zadufanymi ludziami. Politycznych przeciwnikōw i ludzi ônym do ôstatka niyradym, niychyntliwym wymiyni, abo barzij ôszkliwy, moc interesantny szimel, wyciepuje na zbity pychol. Niy cofŏ sie przed roztōmajtymi prowokacjōma, stopierōńskim jōnczynim i ciepanim fałesznych winowaniōw. Ônego gŏdka stŏwŏ sie mowōm niynawiści i uwziyntości. Tyn istny. Ôn niynawidzi Rusa, a zachōd Ojropy blank mŏ za ajnfach. Do ôstatka tyn zachōd smoli. Miarkujecie wy, moje roztōmiłe, ô kim jŏ sam terŏzki gŏdoł, prŏwda? Ja, ja! Hitler to bōł naisto gōwniŏrz i zasraniec. Eugen Spniok.